In certe nazioni ci sono di quei divieti che fanno veramente ridere. 26 agosto. Ogni stato al gh'à i sò lec, ogni tanto in un pù stran, gh'è un elenco chì del pec dei vari stati e da quel che fan. In America, nel Tennessee, una donna la pò no dumandà un appartamento inscì a un òm per andà fö. Londra, Westminster, in zona là, sa pò no murì, vietato. Quest perché se no sa fa un bel funeral di stato. A Singapore sa pò no vend e masticà la cicca. E in Arabia la donna no, lì non pò guidare mica. In Inghilterra, se un bisogn ta gh'è, pissà visin a l'auto, senza paura, ma su la röa ca gh'è da dré e cun la man destra su la vetura. Istruzioni per l'uso. In Finlandia la multa sa fa in base al reddit che vün al gh'à. Gh'è sta un sciur che l'à pagà 100.000 euro per la velocità. In Olanda l'è vietà fümà denter i cafè, ma ta pödat acquistà hashish ed erba che fumi té. Certo, ul mund l'è propi bel, perché l'è vari, al sa sa, ma il divieto da fà il tarel, ma nisün al metarà. 28 agosto, Bologna. A Bologna quatar ladar gh'era, che han inventà una furberia. Coprivan l'auto con una pellicola nera e dopo il furto la strapavan via. Inscì l'auto, che l'era nera, subit grisa la diventava, anca la targa, che farsa l'era, la strapavan via e la cambiava. Dopo il furto d'un'anziana, vocientero le laghera, i han ciapà e anca la grana, ma faran un quai dì in galera? Genitori un po' sbadati, sempre stesso giorno. Sem a Rimini, proprio al mar, e gh'è tanti fiö a giugà. Tanti genitur cul celular, i a guardan no, in tüt ciapà. E sti fiö han ben da andà in de l'acqua per nudà, ma pö riscian da negà e i bagnini i han da salvà. E i bagnini si stüfan anca lur, tropi fiö non controllà, denunciaran i genitur per abbandono e sa vedarà. I genitur, prima al mar, i sò bagai i a mulavan no, adess messagian o van al bar, a guardà i fiö sa riposa no. 29 agosto, gli stranieri, onesti, ma tante volte sono onesti solo a casa loro. Da noi, mah, mah, mah. Han stimà che in 5 an, quei che l'autostrada la pagan no, 500.000 a in, e a gh'han targa straniera, guarda un po'. I tudesc, che osservan la leg, ma dumà al so paes, in propi quei che in mi spec, pagan no, e l'è propi un pes. Segund post, i svizzerot, tant net e tant precis, anca lur pagan nagot, tant al san che lì finis. Al terz post a gh'è i frances, in tant bun a criticà, ma fan i furb e pö da spess anca lur vöran no pagà. A seguissan i romeni e gli spagnoli per finì. Oh, ma nü sem tüt scemi, a pagum semper tüt i dì. Ma cume fan a pagà no? A seguissan i vetür che a gh'han ul telepass e a passan insema a lur prima che la sbara la va giò a bass. Un quaivün al va al casell e fa finta da capì no. O l'è senza danè, o l'è per quel che al dis a pò di no. Fai pagà a sa pò no. L'è püssé la spesa che la resa. Ma tasessan sti avucat, quei che insegnan a comportass e pagan no, ma che piugiat. Sesso sfrenato. 30 di agosto. A Firenze, ul mes passà, una sera in un parchet, gh'è du fiö con la mammà che a giügan bel quiet. Vün di fiö al se alluntana e ved du chì lì quasi biot. Avertì sübit la mama che la ciama i carabinier che lì in d'un bot. In caserma i àn purtà, la denuncia, pö i a lassan andà. Ma sti dü ciula turnan là a finì quel che i eran 'ndré a fà. Ma passan lì di gent che infurià i àn picà. I carabinier ciamà al mument, i àn ciapà e ricoverà. Ma anca denter a l'ospedal a ga la fasevan pü. Si sarà dent in del ces per fal e finì st'impresa a dü. Riva amò i carabinier e ga ordina da dervì. Parla lü, scüsem daver, u ciapà al Viagra, u da finì. L'è l'efet che pò fà la pastiglia per indürì, un quai efet però la gh'à, ta diventa rambambì. Era tutto da giornale adesso. Sì, sì, sul serio. 31 di agosto. Nomadi in Francia. Anca in Francia un'autostrada ch'han blucà quasi dü dì. La protesta l'è sta fada da 60 nomadi chi lì visin a lì. Tanti gom lur han brüsà e anca i legn che gh'era in gir. Anca ul rüf han bütà là. Han fà un disaster da non dir. Ma perché sto gaseghè? Lur vurevan che ul fiö d'un defunto di so gent vegness föra da galera un po', per ul funeral vureva vess present. Dopo quel ch'han cumbinà, a duevan vess premià, e ul permess l'è sta acurdà, e i dann ch'han cumbinà pagherà la comunità. Sti francès ch'han criticà coi titoloni sui giurnal ul funeral che a Roma han fà al cap di nomadi cul caval, scrivaran adess un quaicoss su sti bei aveniment? E perché pagaran tüscoss i francès e non sti preputent?